Tikcu le caan ṭha sunglawi zet in petu kan Pathian hmin thangṭhat sin seh. Berean Revival Baptist Church i sermon nak ihsin nan kutnem kan lo kai. Hi tawk hmun ihsin Pathian thu in a tharin thazaang lak tlangnak kan nei tlang leh thei hi Pathian lam hruainak a si. Tikcu pe i Pathian thu a ngaitu nan zate parah kan lungawi zet. Pathian in thlarau thinlung taksa lungawinak damnak lo pe hram seh. Tuini ah thazaang peknak zawngin Bible bungcang pakhatte ka la ding i, cutawkah zumtu i kan hmailam caan ding thawi pehparmi a nganmi te kha kan zoh ding i, Thuphuan bung 14nak ta a si ding i, a Thuphuan pumhlum i hrilhfiah zawngin ka run rel lo ding i, bung 14nak i Pathian hrang i tetti, Pathian hrang i a rak nungtu zumtu pawl i an hmakhua, an hmailam ding Bible i a nganmi te hmangin tuini ah kannih khal zumtu kan hmailam caan ziang vekin a si lai ding timi zohtlang le tui kan nundan pawl tla, cui hmailam i kan ton leh lai dingmi pawl ruatin tui kan nundan pawl tla cek fel aw i thazaang pek awk tummi a si. Thuphuan bung 14 cang 13nak ta te kha ka run siar ding. Cun van ihsin aw pakhat ka thei i ka hnenah, "Ngan aw, atu thokin mithi, Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si," tiah i ti. "A si," Thlarau cun a ti, "an ṭuan bangnak ihsin an cawl ding i, an hnaṭuanmi pawl in a run thlun hai ding," tiah i ti. Thuphuan bung 14 cang 13 a si. Kan siarmi Pathian thu a tharin kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in pesak hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian, kan lung a awi tuk. Na thu hi kan hrangah kan ziangkim a si. Nang hi kan hrangah kan ziangkim na si. Bawipa, nitin te kan ṭulmi, kan nunnak i kan hmailam ziangkim nangmah in in tawlrelsak thlu i cucu na thu sungah in ngankhumsak. Bawipa, mi vannei kan va si tak em. Na thu a thei ngahtu, a zir ngahtu kan si hi. Bawipa, tu ah hin tikcu le caan kan neihmi sunte ah ṭhahnem ṭangkai zet i kan hmang tlangkhawm theinak dingah Thlarau Thianghlim in in hruai hram. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Sorry. Hitawkah Jesuh Khrih hrang i nunnak a thaptu, a petu pawl i an nun pawl kha hitawkah a relmi si i, kau zetin zumtu hmuahhmuah hrangah tiin tuini ah cun thazaang peknak run neih ka duh i, hi zumtu pawl hi leilung tlun dan ah cun Pathian hrang i a nungtu pawl hleice in Pathian hrang i nung i leidan i caan, leidan i sung, leidan i covo ṭha tla co ngah lo pawl khi zaangfah umza takin kan ruat ṭheu i, kan ruat a ṭheu i, Khrih ruangah Pathian hrangah kan caanmi, kan cemmi pawl hi leilung tlun dan ah sung tak vekin a lang. Asinain cuti vekin a rak si lo zia kha hitawkah thazaang kan la tlang pei uh. Pathian in a mi le a fa pawl hrangah hin ziangtik khalah a ṭha lomi thil hi in tuahsak lo si. Amen. A ṭha lomi thil kan hrang i sunnak pakhat hman Pathian in tuahsak lo si. Leimit in, leidan in, sumpai nambar zawngin le covo tohkham zawng cun sunnak vek lawk i a langmi tam zet a um men thei. Asinain Bawipa i hrang a si ahcun, Jesuh Khrih ruangah a si ahcun, cubang pawl hmuahhmuah cu hlawknak hlirah Pathian in in rak tuahsakmi a si. Hi Paul in Filipi ah a nganmi a cakuat sungah, hlanlai hlawknak ding ka rak ruah ṭheumi pawl hi sunnak ah ka ruat sawn riangri. Amah Pathian theih hi a sunglawi tuk. Miatnak tum bik Pathian theih ngah a si i, a tumtah theih a si i, cumi kekar a si. Curuangah hlangantu khal in in phuahsak kha zumtu hrangah cun vansiat vanṭhat um nawn lo, kan hrangah sunnak ding thil pakhat hmanh hi Pathian in in tuahsak lo a ti kha. Cucu tuini ah thuhmaihruai run rel ka duhmi cu Pathian kan nei, zumtu kan si. Pathian hrangah kan nung, hlawhtlinnak in in hmuak men thei, zatlaknak in, minung dan i ruahnak ah sunnak in in hmuak men thei. A poi lo, a zaten kan hrangah ṭha thluh dingin Pathian in a remkhawm thluhmi an si timi kha thinlung ah kai nget uhsi. Hitawkah mitui kan siarmi hihi ngan aw, ngan khum rori aw. Atu thawk ihsin Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si. Hitawkah atu thawk in a run timi pawl kha ka run rel lo ding i, a netai cafangte Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si. A pakhatnak ah zumtu si i thi hi malsawmnak a si. Malsawmnak ropi bik cu Jesuh Khrih sungah Pathian i malsawmnak hmuahhmuah cotu kan si hi thluasuah tum bik a si. Hallelujah. Jesuh Khrih sungah Pathian in in pek dingmi thluasuahnak hmuahhmuah a kim ṭheh. Cui Jesuh sungah zumnak in kan luh le veten Jesuh i ummi malsawmnak hmuahhmuah kan ta a si. Jesuh Khrih i Pathian in in pekmi thluasuahnak pawl hi a tam tuk, a nasa tuk lawmam ruangah hi lei kan dam sungah hman hin kan hmang cawk lo ding. Hmang cawk lo ti hman in a daih lo. Kan hman ṭulmi cu a mal tuk sawn. Kumkhua daih in Pathian in kan hrang i ṭulmi malsawmnak hmuahhmuah hi Jesuh sungah in retsak. Lei kan dam sungah len a rak thupi bik lo, lar a rak thupi bik lo, mawi, mi theih, mi zohso si a rak poimawh bik lo. A poimawh bik cu Jesuh Khrih sungah kan um ding hi a poimawh bik si. Jesuh Khrih a nei ngahtu kan si ding hi a poimawh bik si. Paul in, kei cu ziangtin khalin, ziangvek khal i ka ngai poimawh lo. Pathian in Khrih sungah i hmu seh. Cucu ka duh bik a ti. Cura kannih te tuini ah Jesuh ah kan um zo maw? Jesuh sungah kan um maw? Hitawkah mithi a hamkha bikmi thihnak, minung dan i camsiatnak, minung dan i cemnetnak, minung dan i a khafualfo bik, harsat bik, miangmau thihnak kan ton hmanah Jesuh Khrih sung i a um zotu zumtu cu, ngan aw, tui thawk ihsin Bawipa i a thimi, cuvek Bawipa zumcing i thi pawl, Bawipa sung i a um zomi thi pawl cu mi thluasuak an si. Curuangah zumtu kan thih hi siatnak, hlohralnak, cemnak kan thleng a si lo. Thluasuah, mi thluasuak kan sinak tak sinsin in a langnak a si. Mi thluasuak kan sinak a tak i full i kan cennak ding, Pathian in Jesuh Khrih sung i in pekmi thluasuahnak pawl a tak ram i cen dingin kan feh a rak si sawn. Kan Pathian min thangṭhat sin seh. Curuangah zumtu kan hmailam ziangvek kha a si. Kan thih hi thluasuah a si i, kan dam lai ah a si i, Pathian thluasuahnak kan co ko hna. Kan thih tikah cui Pathian i in pekmi malsawmnak pawl ta cu co sinsin dingin kan ti ke, co deuhdeuh dingin kan ti ding maw? Asilole full i kan cen theinak ding hrangah catuan ram ah kan rak feh sawn a si. Bawipa i hnenah kan tlung sawn a rak si. Curuangah Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si. Thessalonika Paul in ca a kuat tikah khan, ziangahtile Jesuh cu a thi a tho sal ti kan zum a si le, Jesuh i a itthatmi pawl cu Pathian in amai zawngah a run hruai hai leh ding. Jesuh Khrih i a itthatmi pawl a ti. Curuangah thihnak taktak hi kan nunnak ah, zumtu pawl i kan nunnak ah tur a nei nawn lo. Leilung tlun mi pawl ruah dan ahcun kan thi ve, annih khal an thi ve, kan bang aw tin an hmu men dih a si, a bang aw lo. Kannih cu sunglawi, ropi, maksak sin i tho sal dingin kan rak itthat a si. Kan itthat lawk men. Hi minung dan ahcun, minung i ṭong ahcun thi cu si ko. Itthat timi kha thlarau lamin Pathian i reilote sung an colh hrih a si ruangah itthat ti an hmang. I a tangah kan siar a si le, vancungmi lu bik i aw le Pathian tawtawrawt aw thawn van ihsin a rung ṭum ding. Cule Khrih i mithi pawl an tho hmaisa ding a run ti hi tawh, Khrih i mithi pawl. Bawipa i a thitu pawl cu mi thluasuak an si a timi cu cucu si. Khrih i a thitu pawl an tho hmaisa ding ti a si. I ruangah thihnak hi kan hrangah thluasuah a si theinak ding ahcun Bawipa i thih a ṭul. Bawipa sungah um tahratin zumtu sinak nei in Jesuh Khrih cu rundamtu le ka Bawipa a si ti theifiangnak thawi a thitu cu Bawipa i thi a si. Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si. Curuangah hlanlai ah zumtu hmaisa pawl an thih tikah korvar an hruh i lungawi takin an thlah liam ṭheu ti si. Aw, anih cu Bawipa i hnenah a feh thlang. Anih cu inn taktak ah a tlung thlang. Anih cu tiah lungawi takin an thlah ṭheu i, zumlotu pawl in an zoh tikah an mang a bang tuk i, ziangtidan thu saw hiti vek i um thei tiah an mang a bang i, an ruahsannak thu tla fiang takin an sim i, Thuthang Ṭha mi tam takin an theih pha tiah kawhhran thuanthu ngantu pawl in an ngan a si. Cun u le nau le nu, zumtu kan hmailam ding hi a va ropi em. Jesuh kan zum i Bawipa i a thimi pawl cu mi thluasuak an si timi ah kan tel ve hi a va sunglawi em. Tuini ah run rel bet ka duhmi ziang a si ti le, Bawipa i sung i tel hrih lo, Bawipa ah lut hrih lo, Bawipa ih rundamnak co hrih lo kan um pang maw? Tuizan ah himi thu sim a ngaitu lakah teh nun hnangamnak nei hrih lo kan um pang maw? Tu rori ah, aw Bawipa, ka hrangah na tuar, ka hrangah na thi. Ka kumkhua nunnak ngahnak ding hrangah na nun na liam ih, Pathian hmaiah miding fel le thiamcoh ka si theinak ding ka hrangah na tho sal zo. Ṭulmi hmuahhmuah in tuahsak, ka lungawi tuk aw Bawipa, ti awla tu rori ah Jesuh Khrih cohlang mai aw. Thlarau Thianghlim cun Jesuh sungah a lo ret ding. Hallelujah! Tu rori ah Jesuh Khrih ka lo cohlang ti awla Bawipa sungah na um a si mai. Na sungkhat unau rualpi pawl te Bawipa ah um in, Bawipa sungah him in an um zo maw? Cuti Bawipa ih an um lo a si ahcun an thih tikah thluasuah a si lo kha cu. Catuan hremhmun, ṭihnung rapthlak, kir sal theih nawn lonak hmun ah an thleng ding. I ruangah Bawipa ih a thimi pawl cu mi thluasuak an si. Rualrual in Bawipa ih a thi lomi, Bawipa sungah um lo ih a thimi pawl cu camsiatmi an si ti tla hi khat lamah a ralsan ah thei tlang uhsi. Curuangah kanmah si maw, kan sungkua si maw, zo si maw, rualpi Bawipa ih a um hrih lomi pawl hi dir uhsi, in huat khal le hua ko hai seh, dir uhsi, Thuthang Ṭha ngai hai seh, Bawipa ah um ve hai seh. An thih khal a si le Bawipa ih a thimi mi thluasuak a si ve hai seh. Amen. Cucu zumtu pawl ih kan hnatuk bik a si. Hitawkah a pakhatnak ah Bawipa ih a thimi pawl cu mi thluasuak an si. Tampi rel ding a um ding nain cu zatin kan duh tawk hrih pei. A pahnihnak ah hitawkah a si, Thlarau in a ti, an ṭuan bangnak ihsin an cawl ding ih a ti. A pahnihnak ih rel ka duhmi cu an ṭuan bangnak ihsin an cawl a ti. Ka thinlung ah duk tiin himi Baibal cang te ka run siar tikah, aw, Khrih hrangah, Bawipa hrangah an rak ṭang rero, Bawipa hrangah an rak ṭuan rero, paih caan caan ah khat tawk khat tawk si loin ṭuan bang zetin a ṭuantu a ti si tawk ahcun te, Khrih hrangah ṭuan bangnak timi kha run rel. Keimah le keimah ka ruat aw, kei te hi duh lo thu ah maw, Pathian in ṭul a ti ruangah maw, mitsin tong sehla, aw, a ṭuan bang colh a cu in ti kem. Maw oi, a ṭuan mal tuk lai nan si kho. Ṭuan ding a tam tuk lai nan si kho. A hmabak a tam tuk lai nan si kho in ti pei maw ti hi ka thinlung ah um nasa. Zumtu Bawipa hrangah ṭuan bangin kan um maw? Kan ṭuan hi a khungin a harin bang a tlak maw? Bawipa hrangah kan ṭuanmi hi. A kannih cu mi a soisel hrawng le kuttum le fung le hriam ih vuak le velh hman kan tong hrih. Zumtu hmaisa pawl, Pathian mi pawl cu nasa lutuk in vuak le hrem an tuar cingin an ṭuan. Bang takin an ṭuan. An relh phah. Remcaan dandan te hawlin Pathian hrangah bang zetin an rak ṭuan a si. Cu lak lai ah kannih mi pakhat pahnih maw ruang ih tha sia mei kan um tla hi. A va si lo ve aw, tiah thazaang in pe nasa. I ruangah Bawipa hrangah ṭuan bang. Jesuh in ziang a ti? John bung 9 cang 4-nak ah, sun a si lai ah i thlahtu ih hna ka ṭuan tengteng a ṭul. Zan, zohman hna an ṭuan thei lo caan zan a thleng ding. Ka ṭuan tengteng a ṭul. Ziang tikah sun a si lai ah i thlahtu Pa ih hna hi ka ṭuan tengteng a ṭul a si. Tuini ah Pathian hnaṭuan hi tengteng in kan ruat maw? Cumi cu si kan ṭuan a bang maw bang lo timi langtertu cu. Tengteng ih kan ruahmi hi cu bang zet hnu khalah kan ṭang ṭenṭo si. A ka paih deuh lo ti men a si lo. Bang zet khalin kan ṭuan rero tengteng ih kan ruah a si ahcun Bawipa ih hnaṭuan hi a tengteng a si. Ka Pa ih, i thlahtu Pa ih hnaṭuan, sun lai ah ka ṭuan ding hi a tengteng a si. U le nau le nu, van kan feh lai ding, Bawipa ah kan thi lai ding, asilole Jesuh Khrih a ra ding ih Bawipa amah a ra ding maw, kanmah kan va tong ding maw, pahnih lak ih pakhat khat cu a fiang si zumtu hrangah cun. Amah in tong in ra la ding maw, kanmah sawn kan va feh hmai ding maw ti cu amah thu siseh, kannih in thu kan nei lo. Asinain cui kan ton ah maw, amah a ra ih in hruai ah maw, cucu kan ṭuan a tawp ding caan cu si mai. Sun a si lai ah ṭuan a ṭul. Zan a thleng ding, kan ṭuan thei lo caan thleng leh ding. Curuah tu hi ṭuan thei lai caan a si, ṭuan ding caan a si, hnaṭuan caan a si, colh caan a si hrih lo. U le nau le nu, ka tha a bang, tiin maw? Ai, cumin in ti i, cuti khat i, ai, hei tin tha a sian maw, um pang hlah u si law. Mah le mah khal thazaang pe aw u si. Tu hi ṭuan caan, tu hi lo thlawh caan, tu hi ni a tla hrih lo. Ni a tlak cun tlun a cu ding. Ṭuan a cem ding. Ṭuan theih a si nawn lo ding. Curuangah an ṭuan bangnak ihsin an cawl ti si, colh caan um leh ding. Pathian i a thitu, Bawipa i a thitu pawl cu mi thluasuak an si. Cule an ṭuan bangnak ihsin an cawl thlang. Filipi bung 1 cang 20 ah Paul in Filipi pawl hnenah a simmi cu, kei cu thil pahnih lakah rekbit in ka um i, feh sela, kei cun ka duh, a ṭha, nuam ka ti. Asinain leilung tlunah ka um hrih a si le, ziang a ti. Taksa i ka nun vivo a si le, cumi cu ka ṭuan bangnak rah suahtertu ding a si. Paul hi caan neta lam a thleng thlang. Paul hi caan neta lam a thleng i, colh men thei, pinsin thei, hahdam ten ka ṭuan tampam a ti lo. Tu hi thih le nun karlak ah ka um i, thawnginn ah um lai si. Ka dam hrih, taksa ka um hrih vivo a si ahcun ṭuan bangnak timi a run rel cu ka ṭuan bang hrih ding i, cule rah a suah tla a nei hrih lai ding. Ṭuan maimai khal a tum lo, ṭuan bangnak rah ka seng lai ding a run ti si. Ṭuan bangnak rah suahtertu ding a si. A va ropi em tiau lo. Curuangah Paul cun neta bik tiang ṭuan, bang zet i ṭuan, Bawipa hrangah he ti ṭuan kha a tum a si. Bung 3, bung 2 cang 12 lam kan zoh a si le, ṭih le ṭhia cingin a run ti lai. Hi Pathian hnaṭuan hi ṭih le ṭhia cingin, ṭihzah upatnak thawn. Aw, ziangtin a si pei. Cutlukin hi hnaṭuan hi a ngai poi maw? Zumtu le nau le nu, kan ṭuan bangnakin kan cawl veve ding si. Halleluiah. Kan ṭuan ding, ṭuan deuhdeuh u si. Bang tak khalin ṭuan u si. Colh caan a thleng leh ding. Bawipa in colh caan in pe leh ding. Kan ṭuan tluan lo ding. Kan ṭuan catuan lo ding. Ṭuan har le nun har le buai takin in ret ringring lo ding. Bawipa in, ani cawl thlang seh, a ṭuan bangnakin cawl seh. Tuah COVID lai ah zumtu tam tak in, a hleice in Pathian hnaṭuantu tam tak kan sung, kan caan a si. Von ruah tikah hin lung hi a hlau duh nasa. Annih pawl cu an ṭuan bangnakin an cawl zau. Kei tla ni khatkhat ah Bawipa in i colhter leh ding i ṭuan bangnak i cawl ti hi ka tlak ve pei maw? Na ṭuan rim tawk maw? Na ṭuan bang tawk maw? Na ṭuan ve viau in na thei aw maw? Leilung tlun i kan hnaṭuan mi hmuahhmuah kan tan ṭheh ding hau kho. Inn le lo le hminthannak le ropitnak kan hawl mi hmuahhmuah Bawipa i ṭuan bangnak ah tel lo ding. Lo thlo i harsa phah cingte i Bawipa i hrangah kan nun pek ṭenṭo mi pawl kha ṭuan bangnak a si ding. Bawipa hrangah kan hmang lo i kan mai tisa nomcennak le leilung tlun thilri hlang hlir i kan hman mi pawl hmuahhmuah cu ṭuan bangnak ah tel lo ding. Si e, mi zonzai, mi harsa, miphun le ram farah i um kan si. A tlangpi thu in kan hnaṭuan hi a bang thlak cio. Kawlram mi, a hleicen Laimi, mi zangzel tuk khal kan um lo, kan ṭuan ṭenṭo ko. Asinain cui kan ṭuan mi hmuahhmuah hi maw, ṭuan bangnak in cawl ti a tlak kem. Hi tawk i a run rel mi, Bawipa i hrang i ṭuan mi a run rel mi a si. Bawipa i hrang, a hnuai kan zoh leh ding. An ṭuan mi in amah an thlun a ti. Bawipa hrangah van ken tlak hna a si, hi tawk i a run rel mi pawl kha. Curuangah ṭuan bangnak ah nasa takin kan ṭuan taktak maw? Paul i nun kan run zoh zo kha, Jesuh Khrih nun khal kan zoh kha, nang le kei teh tui ṭuan thei lai caan ah, sun lai caan ah, ṭuan ding Pathian in pek lai ah, kan liangpar ah ṭuan thei mi Pathian i in pek lai ah hin ṭuan u si, phur u si, zam hlah u si, kan cawl leh ding hau kho. A pathumnak ah tawk i thazaang pek awk ka duhmi cu an ṭuan mi pawl in a run thlun hai ding. Kan ṭuan mi pawl hi a tang lo ding. Kan tanta lo ding. Van ah in thlun ṭheh ding. A tang lo ding ka timi cu leilung tlun ah hin a tang lan lo ding. Van ah ken thluh a si ding. Kolosa bung 3, 23-nak ah ziang a ti tile, cule nan tuahmi paohpaoh milai hnen ih tuah vek si lo, Bawipa hnen ih tuah vekin nan thinlung zaten tuah uh. Bawipa hnen ihta ro co, Bawipa hnen ihta ro cu lawmman ah nan co ding ti nan thei ruangah cuvekin tuah uh, ziangahtile Bawi Khrih nan rian a si. Heh tin hnaṭuan hi taima uh law. Ziangahtile nan co ṭheh lai ding. Lawmman ah nan co ding ti nan thei. Lawmman um lai hau kho. Si, van ro cu zumtu fa hmuahhmuah kan co ko ding. Van cu kan thleng ding. Sui inn khal kan lut ding. Asinain lawmman, Bawipa ih hrang ih ṭuan bang man cu a um rori ding. 2 Korin bung 5 cang 10-nak ah Khrih thuṭhennak tohkham hmaiah kan ding ṭheh lai ding. Leilung tlun ih an tuahmi vek cekci in Pathian in a rul ding. Tuahmi vek cekci ti cu an tuahmi cekci kha Pathian in a hminsin ding. Cumi an tuahmi pakhat te hmanh hi a tlolh lo ding, a hlo lo ding tinak si. Khakha van kai ding le hremhmun tlak ding lampang thuṭhennak si loin kan ṭuanmi pawl hi Bawipa in a cekfel ding, a zohfel ding ih cutawkah lawmman zemawk caan si ding. Lawmman pawl ziangzat, ziangzat anih a ṭuan timi kha zemawk caan kha a si ding ih pakhat te hmanh a tlolh lo ding. Thazaang ka ngah zet ṭheumi 1 Korin bung 15 cang 58-nak ah, curuangah ka duhdawtmi u le nau tla, nan ṭuan bangnak cu Bawipa ah a lak men a si lo ti nan theih ruangah dinghet uh. Ṭhawn thei loin um uhla, cat bang loin Bawipa ah, Bawipa ih hnaṭuannak ah pe aw sinsin uh. Halleluiah! Hihi si zumtu kan nun ding cu. Hitawkah ziang a ti? Dinghet uhla, ṭhawn thei loin um uh. A zomaw ruangah anih cu cutin a ti lo e, mai khati a ti si lawm, cuti ti ruang ih Pathian ih a lo pekmi hna ihsin tlan tahrat ih ṭuan paih nawn lo maw? Si lo, dinghet aw, ṭuan deuhdeuh aw. Bawipa ah a lak lo a si. Kan ṭuanmi hmuahhmuah cu Mirang ahcun in the Lord, Bawipa ah a si. A tang ṭheh ding, a zate Bawipa a thei ṭheh ding, Bawipa hnenah a thleng thluh. Bawipa ah thimi pawl cu mi thluasuak an si, an cawl thlang. Ṭuan har, ṭuan khung an neihmi pawl, Pathian ih ṭuanvo a pekmi pawl khal tawk thlang a ti, Bawipa in a colhter hai thlang a si. Cu lawng sila an ṭuanmi hmuahhmuah anmah hi a thlun ding a si. Galati bung 6 cang 9 khalah Paul in Galatia pawl hnen ih ca a kuatmi ah, cule thil ṭha tuah dingah tha nau hlah uh. Ziangahtile kan bansan lo a sile a tikcu caan te ah kan at leh ding. Thil ṭha tuah hi leilung tlun khalah kan at ṭheu ko. Asinain kan ahnak ding taktak cu khitawkah a si. Amen. Khitawkah kan at leh ding. Inn kan tlun tikah fanglo a tuah a ṭuantu pawl in inn ah fang kan tlun si lo sawm, ṭuan bangnak rah kha khi inn ah khin kan siar ṭheu a si kha. Cuvekin leilung tlun ah zumtu pawl ṭuan bangin maw, sung zet vekin maw, lang khal sehla, cui kan sunmi hmuahhmuah hnakin ropi sunloihnak pawl tam sawn hi van ah Pathian in retsak. Paul in a ti thotho kha, leilung tlun ih harsatnak kan tonmi pawl hmuahhmuah hi in sunloih leh dan ding thawi tahkhin ahcun tahṭhim ding pakhat hmanh a um lo ve. Khitawkah in sunloih leh ding. Curuah leilung tlun ah mi theih lo, mi sunloih lo, leilung tlun ah sung maw si vek tla in a lang tla si men te a poi lo. Bawipa in a thei ṭheh. Kan sunmi hmuahhmuah hi sung a si lo. A khawl, a ret, in hminsinsak ṭheh. Tum sin, a ṭha sin, sunloihnak thawn van ah in hmuak ding a si. Hi ruangah tuini ah mi piangthar ih kan thih hi thih sunglawi a si, thluasuah a si, mi thluasuah kan si. Piangthar lo ih thih cu a rel dan ding khal hi a har tuk. Cun leitlun ah kan cawl leh ding, kan ṭuannak ihsin kan cawl leh ding. Hitihin a si ringring lo ding. A lungawi um hau kho, Pathian ih hitihin in ret ringring lo ding, kan ṭuanmi pawl hi colh tikcu a thleng leh ding. Cu lawng si loin kan ṭuan bangnak hmuahhmuah hi in thlun thluh ding. Khitawkah kan hmu ṭheh lai ding. Bawipa in a ret. Curuangah zumtu ih kan hmailam tikcu caan ding hi a caak um lutuk. Cumi zoh in, cumi ruat in, cumi cu thlir in tuini ah Bawipa ih hnaṭuannak ah pe aw sinsin uhsi. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in pe sak seh. Amen. Thuthang ṭha lo.